Comment je suis devenu le plus jeune maire de France. Cher monsieur, il ne vous a pas échappé que j'ai donné le droit de vote de 21 à 18 ans. Je l'ai abaissé. Et j'ai abaissé aussi l'éligibilité des maires de 23 à 21 ans, ce qui vous permet aujourd'hui d'être le plus jeune maire de France. Qu'avii ua concepcion de la politica qui vienè de luenh. A noste n'arridem pas dab la politica. Qu'èra seriós. Qu'o calè har en lo respèct deu pòple, en lo respèct de l'elector, e qu'o calè har dab dignitat. Que m'an après, cap tà la fin, qu'an ensajat de, qu'i son arribats alhors, de caricaturar-me hèra, de parlar de mon accent, qu'arrés ne comprenè pas. Mas arrés ne m'avè pas dit arré dinc aquiu. Que ne comprenèn pas arré a çò qui disèi. Le soir après, j'étais à Peyrehorade. Ceux qui connaissent savent que c'est à 200 kilomètres. Eh bien, tout le monde savait que Jean Lassalle avait sauvé une vache à Riscle et avait fait naître un petit veau. Et là, tout le monde disait du bien. Ce Lassalle, il faudrait qu'on le garde à vie, et cetera, et cetera. Parce que j'ai pas souvent entendu ça non plus. Et voilà comment j'ai sauvé la maman et le petit veau. Arrés tot que s'a plan passat. Mès n'i a pas hèra, que pr'amor n'avii pas envejas de har aquerò, mès pendent longtemps, pr'amor jo consideravi qu'èri un combatant, un combatant de la politica. Ne volèi pas estar justaments quauqu'un qui la deformasse, qui la deformasse. E que'm demandavi si avii mèmes lo dret de har aquerò. N'ei pas trac, an dit qu'a trac, non, qu'èi avut chança, trac que n'èi avut hèra. Mès adara, non voi pas díser que m'a passat, pr'amor ne passa pas jamei tot a fèt. Donc, non voi pas díser, mès jo qu'èra pas trac, qu'èra saber si podèi perméter de har aquerò. E que m'an hicat ad aisa, e qu'ei ath darrèr moment qu'èi dit que quiò. Merci, Magda, mille fois. Merci, Philippe, c'est mes deux producteurs. Quand je n'ai pas pu me présenter aux législatives, j'ai pris un coup de je ne sers plus à rien. E çò qui hèi adara, Jean dans la salle, n'èi pas escriut arré, qu'ei es productors, Philippe e Magda Larro, que son estats hèra ubèrts dab jo tad aquerò. Jo, i avèi dit, ne voi pas escriure ua linha. Sur l'amour, et j'espère devenir vieux. Qu'escrives quauquarren, mès ne correspon pas mei a la realitat, au moment qui la vives. Donc, l'èi atau, bon, que sèi, après, que sèi quand même çò qui m'ei arribat. Eth mei dificile qu'ei de har tiéner aquerò en ua òra e mieja. Pr'amor que cau que tot que s'enfile, e que passa, arrés qu'èi passat ja darrèr còp qu'avii depassat d'un quart d'òra. Bon, e ben, allons-y. E que soi partit a Châteaudun, qu'i a mèmes pas un mes. N'avem pas preparat arré. Qu'avem retengut quauques anecdòtas qu'avii racontat, e n'am pas mèmes pres eras qui podèn arríder mès, que n'am pres qui avèn drin de sens tà parlar drin de causas drin mès larjas. N'èi pas escriut ua linha. Pr'amor, d'abòrd, jo n'èi pas escriut hèra, sauf 10 libes, quand mèmes. Quan èri ena assemblada, qu'èri en esperit dera assemblada. Era assemblada, normalaments, ath debut, ne calè pas aver solaments ua nòta. Que calè parlar dab era impulsion, era intuicion de çò qui calè díser, ath moment qui o calè díser. Qu'ei mès dificile de mendir quan hès atau. Pas un mot de français. Je comprenais rien. L'institutrice, qui est toujours en vie, comme quoi la souffrance ne t'empêche pas de vivre longtemps. Soi hilh d'ua familha d'aulhèrs, aulhèrs dinc a la nueit deus temps. Quan soi anat en escòla, a 6 ans, non parlavi, ne comprenèi pas un sol mot de francés. En familha, tot lo monde que parlava bearnés, e que i a francés troisième langue. L'hymne du Sud.